Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Гыранын подписчикар, мигьманар йишни каналын. Сагъ хьурекъ бисанаб. Зы ворна Омар Рамазанова. Гъийна йишни видеое Къурбан Омахановее къаткъасынбы вуджее джун шеърбы, Даниял Султаныхъа одкӀунин. Къурбан Омаханов ворна гьам шаир, гьам муаллим цӀахур миллетна. Бисмиллагь. Даниял Султан. Дердеехъа айипхьу азизна ватан, душманее гьиделе метчис аман. Дере-тепа пишил хъитхьу вай-шиван, Даниял-бег, къорамишееъэ ватан. Дияр азгъунни гьунуцӀыке гьувааджес, девлет-миллет на кафирес хъидевлес. Душманыке дост мысаджар деш ихьес, Даниял-бег, къорамишееъэ ватан. Дюнйелхъа аршеле сес хъитхьу, Даниялее Къуранил окӀун гьаъу, душманыкан гъазават гьаъасва увгьу, Даниял-бег, къорамишееъэ ватан. Дин-дийн мызрайбы, аттагъайн видирбы, джаддал къошунука гяцӀы гадигбы, душманы хыле эбакан джидабы, Даниял-бег, къорамишееъэ ватан. Дамгъайка гьыъийн йикӀес йыгъни яра, дурнабишда гьайкал, хайбишда къала. Дарвазабы дженнетдин вакӀ аваакӀа, Даниял, цӀахни миллетна гъу агъа. Диракна имаматыс улёрзул ыхьа, дилак имам Шамилука са ыхьа. Дагъыстанын къагьраманар джо вухьа, Даниял цӀахбишда, Шамил аварбишда. Дастан архабишис йидигари сайна, дюгул гьидяъас гьадиса тарихна. Джаргее ахтыба мееб джига вихьена, Даниял игит ыхьай йишди ватанна.